Tɛ́nígbe Liyasun ɔ́ sín azǎn 13gɔ́ gbe mǐ ɖe gbe, mɛ ce mi bǐ, mi ma ɖo ɖagbe a, mi kú dó lě hwenu. Xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě kó jɛ alɔ mǐtɔn nu, bɔ kóhún mɛ ɔ́, mi ná ɖu le tɔn dó Fɔngbe mɛ. Matin Libre éhɔ́nmɛ tɔn étɔn é ɔ́, é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín lɔ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, nǔgbó wɛ, titomɛ yaɖéyaɖé è blǒ ɖo lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ a jɛ dotóxwé ɔ́, bɔ é nyí ɖɔ mɛ jí lé kú lí jí jɛ́n a ɖe ɔ́, è nǎ tó kpé nukún wǔtú towe hwɛ̌ có a nǎ sá xɔ gbɔn nɛ bɔ ɔ́, akpá énɛ́ ɔ́ xwé ɔ́, Matin Libre tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, ɖo kún énɛ́ jí ɔ́, nǔ e zɔ́n káká bɔ è nǎ ɖe ɖɔ́la 6 kpó nú é ɔ́, è ko ná mɔ jɛ mɛ tɔn bɔ Matin Libre tó ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Aga ɖé tíin bɔ è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ mɛ jí lé, ɖo é nyí to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ kplé bó ɖó gbɛ̌ta kplékplé, gbɛ̌ta tɛnmɛ tɛnmɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí lɛ́ɛ ɔ́, lé ɖo sɛ́nsɛ́n ali nu ɔ́, nǔ xó dó nǔ wú kpɛɖé kpɛɖé tíin lě e bló titomɛ ɔ́ gbɔn ɖo fínɛ́ é, xó e ɖo hannɛ mɛ é, hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó to tɛ́ntin xó wú ɔ́, é ko wá ɖɔ gbeɖé kpɔ́n nǔ ɖokpó kún nyí mɔ̌ ó mɛ, bɔ lě e nǔ ɔ́ nyí gbɔn é ɔ́, é tínmɛ bɔ Matin Libre sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé, ɖɛ̌mɛnugun sín agbasá dɔ̌n ɔ́, è to sú nǔ dó Sénat e nɔ kpé nukún dó sɔ́misɔ́mi xó wú ɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí hwɛ̌. Amɔ̌, Sénat e mɛ wɛ mɛxó ayǐjɛ tɔn mɛxó ɖé ɖé ná nɔ bɔ é ná zán gěte ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, éyɛ́ din ɔ́, zaan ɖé din ɔ́, è nǎ sɔ́ jínjɔ́n ayǐ Liyasun e mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 30gɔ́ ɔ́ gbe ɖo ɖɛ̌mɛnugun ɔ́ sín agbasá dɔ̌n. Matin Libre é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Ɖo to mǐtɔn mɛ sín ali nu ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jí lé, nǔ e nyí nǔ dodó to mǐtɔn mɛ tɔn lɛ́ɛ é, nǔ e nyí nǔ bɔ è nǎ sixú mɔ bɔ é nyí to mǐtɔn mɛ tɔn titewungbe lě lɛ́ɛ ɔ́, Parakou fínɛ́ ɔ́, fɔwatɛ́xi ɖé tíin bɔ è bló, bɔ è hun nǔ sín nu, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ è ylɔ́ ɖɔ Susu, bɔ é nyí nǔwalɔ yaɖéyaɖé ɖé bɔ Parakou fínɛ́ ɔ́, è nyi kan ná bó ná dó sɔ́ to mǐtɔn sín jinukún kpó nǔ yaɖéyaɖé lɛ́ɛ kpó sɔ́ su. 4 Vérités wá ɖe xó ɔ́ tɔ́n, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, Liyasun e mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 30gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, Sénat e mɛ mɛxó ayǐjɛ tɔn tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ná nɔ é ɔ́, é ná zán gěte ɖo ɖɛ̌mɛnugun ɔ́ sín agbasá. 4 Vérités ɔ́, é wá yi mɔ Wilfried Léandre Houngbédji, é ɖo sa ɖi wɛ ɖésú gbɔn to ɔ́ mɛ, bɔ xó ée ɖo hannɛ mɛ é, é ɖo tíntín mɛ mɔ̌ jɛ́n, titomɛ yaɖéyaɖé e bló acɛkpa ɖe din é, lě é ɖe gbɔn é, lě e mɛ ɖokpó ɖokpó ɖó ná mɔ nukúnnú jɛ mɛ gbɔn é ɔ́, mɛɖaxó ɔ́, é ɖo azɔ̌ énɛ́ wa ɖo ayǐ ɔ́ jí ɖésú titewungbe. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, kabɔ 4 Vérités é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, bó lɛ́ tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, mɛ e gosín to yětɔn mɛ bó ná sɔ́ to yětɔn lɛ́ɛ sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, ɖokpó ɖokpó 13 sín jǒnɔ, é wɛ togán ɔ́ yí mɛ ɖo aklúnɔzángbla mǐ dó gǔdo wá yi é mɛ. Le Télégramme é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, é fí ɖěbǔ ko jló we din amɔ̌, cucucu e ko ɖo aɖɔ̌ ɖɔ́ dó wɛ ɔ́, a blǒ mɔ̌ tlóló ɔ́, akwɛ́ caki 100, é wɛ è nǎ gbó nú we xá wǒ, bɔ a nǎ nyí súsútɔ́. È ko gbo fí ɖé kpowun ná ɖɔ kɔn nyi ɖo Kútɔ́nu ɔ́, é sɔ́ ɖo mɔ̌ a mɛ, xóxó tɔn vo, din tɔn vo. Télégramme wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, bó wá yi ɖɛ̌mɛnugun gbasá ɔ́, tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé, é kún nyí aɖɔ̌ xó ɔ́ mɛ, dě din ɔ́ mɛxó ayǐjɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, é wɛ è nǎ jínjɔ́n ayǐ mɛ, Sénat mɛ wɛ è nǎ xo yě kplé dó, bɔ Liyasun e mǐ ɖe din é sín azǎn tɔn 30gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, é wɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ná zán gěte lóo. Delta é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ ɖɔ lé, lě e mɛɖé tɛ ɖo xó ɖɔ gbɔn é tún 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 bó ɖɔ lé, Patrice Talon é wɛ ka ɖo Sénat énɛ́ ɔ́ sín ta ná nɔ ɔ́ jí ɔ́, xó énɛ́ ɔ́ ɖésú din ɔ́ kɛ́n ɖokpó jɛ́n wɛ ɖe, ɖó mɛxó ayǐjɛ tɔn e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é hwe ǎ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Delta é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. Le Matinal é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, ɖo Sénat e nɔ kpé nukún dó sɔ́misɔ́mi sín xó ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, éyɛ́ ɔ́, è to gbɔn nǔ dó jí hwɛ̌, bó ɖɔ ní nɔ kɛ́n ɖokpó ɖó è nǎ lin tamɛ dó xwé énɛ́ ɔ́ nu nɛ bɔ lo ɔ́, Sénat é ná zán gěte yaɖéyaɖé ɖěvo bɔ mɛxó ayǐjɛ tɔn kpó mɛɖé mɛɖé ná nɔ mɛ, togán xóxó kpó mɛɖé mɛɖé ná nɔ mɛ ɔ́, Sénat énɛ́ ɔ́ din ɔ́, azǎn yɔywɛ mɛ din ɔ́, éyɛ́ ná zán gěte lóo. Glazoué dɔ̌n ɔ́, zogbɛ́n sín xó, sin zínzán sín xó kpódó nɛ̌ è ka ná bló gbɔn toví lɛ́ɛ, yě ná vo ɖo nǔ e sín hudó yě nɔ ɖó tá lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, Glazoué ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jí lé nǔ énɛ́ lɛ́ɛ sín hudó émí ɖe ɔ́, émí ná yá wǔ sɔ́ dó aga ɖé bɔ togán kpódó acɛkpa kpó ná nyí tuntuntɔ́. Fraternité wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, ényí ɖɔ è yi kpɔ́n azɔ̌ e ɖo te bɔ acɛkpa ɖó ná wa é, lě e ɖó ná gbɛ kan dó azɔ̌ ɔ́ nu gbɔn é ɔ́, Glazoué din ɔ́, é mɛxó ɖaxó ɖo fínɛ́ bɔ acɛkpa wá ɖ'ayǐ tɔn mɔ ɖɔ mɛ jí lé, Dandan mɛ ɔ́ nǔgbó ɔ́, è ɖó ná wa azɔ̌ ɖé ɖé ɖo fínɛ́ bɔ azɔ̌ e ka ɖo te bɔ è ka ko ɖo bǐbló wɛ lɛ́ɛ ɔ́, è zɔn jí lobo yi tínmɛ nú mɛɖé mɛɖé toví e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ é. Fraternité é ɖɔ énɛ́ ɔ́ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. CENA ɔ́, lě dó wɛ zɔ́n bɔ è to sɔ́ ɖó kɛ́n ɖokpó xwé é ɖo to mǐtɔn mɛ fí, bɔ éyɛ́ azɔ̌wiwa tɔn è to ɖó te hwɛ̌ é ɔ́, mɔjɛmɛ e ɖ'é mɛ é, lě e zɔ́n tawun bɔ è bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é ɔ́, è ko ná mɔjɛmɛ tɔn bɔ Fraternité é yi se lobo sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Daabaaru é xɔ́mɛtɔn étɔn é ɔ́, é tínmɛ kpowun ɖɔ jí lé nǔgbó ɔ́, to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, mɛ e sɔ́ to yětɔn sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo to ɔ́ mɛ din yaɖé yaɖé bɔ è yí jǒnɔ tɔn bɔ togán sín azɔ̌gbasá è bló énɛ́ ɔ́ ɖokpó ɖokpó atɔn wɛ mɛ. Yě yi atɔn bó sɔ́ to ɖé ɖé sín afɔ sɔ́ ɖó te ɖo to mǐtɔn mɛ fí bó wá yě ɔ́ cɔn din, bɔ Romuald Wadagni é yí ɖokpó ɖokpó yětɔn lɛ́ɛ sín jǒnɔ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Lě dó wɛ zɔ́n bɔ CENA e nɔ kpé nukún dó sɔ́misɔ́mi xó wú ɔ́, è to gbɔn nǔ jɛ́n jí hwɛ̌ é ɔ́, acɛkpa ɔ́, é ná mɔjɛmɛ tɔn, ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ lɔmɔ̌ ɔ́, è ná mɔjɛmɛ tɔn. Parakois é wɛ mǐ ná sɔ́ din. Parakois dó zǒgbé ɖɔ mɛ jí lé, titomɛ ɖé tíin ɖo fínɛ́ bɔ è ɖo bǐbló wɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi, ɖo acɛkpa sín afɔ adokɔ sín ali nu, bɔ è ylɔ́ ɖɔ ADECOB. ADECOB énɛ́ ɔ́ din ɔ́ ɖo Borgou sín kan ɔ́ mɛ ɔ́, é mɛ é jɛ azɔ̌ wú ná wú ná nú toví tosi e ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ é, bɔ Parakois é ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Nǔ ɖé tíin bɔ è tɛ to ɖo lɔ̌nyijǐ fɔ́n kan, ɖé tíin bɔ é nɔ nyí gan mlímlí ɖé tobotobo ɖé, mɛ ce lɛ́ɛ mi, bɔ è nɔ nyi bɔ ɖě xo ɖó ɖě wú ɖo dɔ̌n hǔn, é ɖu nɛ́, pétanque wɛ yovó ɔ́ ylɔ́ ɖɔ. Acɛkpa din ɔ́, lě e è ná bló gbɔn bɔ akpá énɛ́ ɔ́ xwé lɔ ná ɖó nukɔnyiyi ɖo hwezun kán, bó káká lobɔ Salim Bio Nigan éyɛ́ din ɖo Parakou fínɛ́ ɔ́, é sɔ́ titomɛ ɖé ɖó te lobo é kú akpagbé ná ɖésú. La Tribune de la Capitale é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé Sénat e mɛxó ayǐjɛ lɛ́ɛ tɔn bó ɖo agete ná zín wɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí din é, Patrice Talon kpódó Élisabeth Pognon kpó ɔ́, yě we lɛ́ɛ din ɔ́, mɛ e ka ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ta ná nɔ wɛ jí ɖɔ Tribune de la Capitale é wɛ ɖo xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ wɛ ɖo fí mɛ. Nǔɖuɖu nú mɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, é mɛ é nyí ɖɔ nɔ jí lé è yi kpɔ́n sɛ́ dó titomɛ yaɖé yaɖé e Bénin to mǐtɔn sɔ́ ɖó te ɔ́, è kpɔ́n mɛwitó lɛ́ɛ ɔ́, Bénin to mǐtɔn ɖo tɛn atɔ́ɔ́ngɔ́ mɛ, ɖó é ɖo zali kpó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn kpó wɛ ɖésú bɔ Tribune de la Capitale é ɖɔ énɛ́ ɔ́. L'Emblème du jour é xɔ́mɛtɔn étɔn ɔ́, é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É mɔ nɔ mɛ jí lé akpáxwé ɖěvo, é wɛ Joseph Djogbénou tɛ hun lɔ ɖo ɖɛ̌mɛnugun gbasá fínɛ́ ɖó nɔ̌bú kpódó Vietnam kpó, bó wa azɔ̌ ɖé ɖé ɔ́ nukɔnyiyi tíin ɖo ɖɛ̌mɛnugun gbasá fínɛ́ ɔ́, Joseph Djogbénou é ɖɔ énɛ́ ɔ́. Ahwanvɔ́ e blá ɖɛ̌mɛnu é, é mɔ nɔ mɛ jí lé, yě mɛ nyí mɛ bó ka ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo CENA, bɔ CENA ɖíe è ka dɔn nǔ gbɔn jí bó sɔ́ ɖó kɛ́n ɖokpó xwé din é, bó sú nǔ dó é. Lo ɔ́, yě mɛ e ɖo azɔ̌ wa wɛ fínɛ́ lɛ́ɛ é ɔ́, lě e è ná to titomɛ yětɔn gbɔn é, fí e è ná sɛ́ mɛ ɖokpó ɖokpó dó é, lě e è ko to nǔɖé gbɔn mɛɖé ma ná flú ǎ é ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mɛɖaxó ɔ́ é zɔn jí lo ná mɔjɛmɛ tɔn. L'Emblème du jour é xɔ́mɛtɔn étɔn é wɛ ɖɔ mɔ̌. Le Territorial lɔ tɔn, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jí lé nǔgbó ɔ́, titomɛ tɛnmɛ tɛnmɛ e è ko ɖo bǐbló wɛ to mǐtɔn mɛ fí din lɛ́ɛ ɔ́, é hwe ɖěbǔ ǎ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Acɛkpikpa ɔ́ zǎn ɖé din ɔ́, ɖɛ̌mɛnugun ɔ́ sín agbasa ɔ́, è ná gbe tɔn mɛ ɖó xwé ɖaxó ɖé tíin bɔ è ɖo ná bló wɛ, bɔ é ná kpé nukún dó hwenuxó nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ wú, kpódó tan xó kpódó nǔnywɛ́ dódó to mǐtɔn lɛ́ɛ kpó bɔ è ná bló ɖo Kutɔ́nu, nǔ mɔ̌hunkɔtɔn e ɖo agete zín wɛ din é. Ɖɛ̌mɛ lɛ́ɛ è ko ná gbe tɔn acɛkpa bɔ azɔ̌ énɛ́ ɔ́, é hɛn ɔ́, é ná ɖó nukɔnyiyi lóo. Matin Libre é xɔ́mɛtɔn étɔn é jí wɛ mǐ ná bɛ́ sín. Parakou fínɛ́ ɔ́, titomɛ yaɖé yaɖé ɖé tíin bɔ è bló bó ná dó sɔ́ to mǐtɔn mɛ tín nǔ lɛ́ɛ sɔ́ su. Fɔ atɛ́ xi ɖé wɛ nyí bɔ è ylɔ́ ɖɔ susu, bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din è bló ɖo Parakou fínɛ́, Matin Libre dó tɔ́n sɔ́ ɖó xwɛ tɔn jí. Nǔgbó ɔ́, lanmɛ ná nɔ ɖagbe sín ali nu ɔ́, hwlɛ́n mɛ gán hwɛ̌ ɖo có mɛ wá sú axɔ́, lě dó wɛ zɔ́n bɔ è nɔ ɖe ɖo ayi kpó ɖo fínɛ́ ɖo kún énɛ́ jí ɔ́, Matin Libre é se ɖo hɔnyitɔ́ ɖé sín nu bó sɔ́ dó xwɛ tɔn jí. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, xó ɖé tíin bɔ è ɖo ɖiɖɔ túntún ɖɔ mɛ jí lé, ɖě to gbɛ̌ta lɛ́ɛ gbɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, titomɛ ɔ́, lě e é ɖe gbɔn fínɛ́ xó dó nǔ kpɛɖé mɛ ɔ́, mɔjɛmɛ e ɖo fínɛ́ titewungbe lě ɔ́, hɔnyitɔ́ e nɔ kpé nukún dó to tɛ́ntin xó wú ɔ́, é ko wá ná mɔjɛmɛ tɔn bó ɖɔ xó jɔ xó ɔ́, CENA e nɔ kpé nukún dó sɔ́misɔ́mi wú é ɔ́, è sɔ́ ɖó kɛ́n ɖokpó xwé. Amɔ̌, Sénat e mɛ mɛxó ayǐjɛ tɔn kpódó mɛɖé mɛɖé kpó ná nɔ mɛ zǎn ɖé din ɔ́, é ná zín agete lóo, Matin Libre é wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. É ná cɛ nú ɖokpó ɖokpó xójláwema lɛ́ɛ ɔ́, xó e yě hɛn nú kpɛkpɛ lɛ́ɛ é kɔn tɔn e ɖɔ ɖó te nú mi é jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. É yi sɔ.